Poubauhmei tuang ravsuai tau aniu pa kei kamna Matthew 6 tuang 9 khou ruina 13 lungc khou hyloumei tuang ravsuai tei aniu zaucna bam bammei tuang e. Kumna aniu zaucna bammei tuang ravsuai khou ha neih khatni tingkauh thangc bammei Apu tw bammei tuang pary khou tei aniu zauc kan the. Mei tuang ravsuai hei ai alauna bam khou Tintut school kuna bam pi ganv khou ha, ravchap twmei hei khai dat mak nga, Our Father in heaven, hallowed be thy name tw bammei hei kalum bam tuang the. Sei hei aniu tuang church kathuic khou ne, mi tuang suai hei suaina bam tuang. Mei tuang ravsuai Poubauhmei Jisu ruina rav kalummei tu de thu, heikumna kalum nina re twna saloumei ta, mi tuang ravsuai tuang kaba di tabui cho, aniu tuang ravsuai hei tingkauh ku bam di cho twmei ha, aniu sei hei kakhan kei dat khang kage nai pi zaeng khou rui, neih khat nungc ta, tingkauh thangc bammei Apu, Our Father in heaven tw bammei hei kaling a tingkauh thangc bammei Ravguangc kiu nang, nang pu di tha, nang hei kana di tha, Ravguangc na sw makmei pu khat ruina tingkauh thangc bammei Ravguangc ta Apu twna kawmei khou ta hypocrisy de, gaylwn swmei lat de mei ta, kalam tu kana ling ruina kapu ta Apu le twna kawmei kan khou ta, Ravguangc nang ravsuai king mak ngam mak ge, Ravguangc nang khang attention ti mak ngam mak ge twmei ha, heikumna salou ni e. Neih khatni na ha, sei mi tuang BBS ta keina bam khou, dala nungc kahak tei ana, Nicanor ai atuang chamber khou dungcna phone kasuna bam tiki, tingzin khwang padeih ramzaeng kei khou gut lana atuang chamber tuang window khou ding lana, ai tuition ta kan the twna kamei rui sa e. Ke ai phone hei sw bammei hei ai lou kei dat nuh makna, okay twna kum salouna kasu bam twna, I'm going tuition twna sana, okay twlou tiki, pat dat lana kapui khou akhang apu attention timei twna complain sw pi za the. Zingbangc hei anei khou ma ta khat, ana kanei ruan dat bam khou ai rui san the. Nang ama khou attention apa timei twna than bammei kiu, tabui tuang attention cho nang rui kahawmei e? What kind of attention do you want? Tan sa tiki, I want you to play with me, hei di ta. Nang ai le palupmei ta ai lani e. Akhang sei tuang, mei tuang message samdanv bammei khwang taimei para the. Tingkauh thangc bammei Apu twna kalummei tuang ravsuai tei, Ravguangc hei apu ling swna ai hei kana ling sw bam khwan e tu tha, Ravguangc rui aravsuai tei king kan ni de ki. Aniu pu khat swmei le na khat swmei tuang relation tei Ravguangc le aniu kakhou nai mak kham lana, tingkauh thangc bammei Apu twna samei tuang ravsuai hei, daih riu swmei, gaypui lun swmei tuang ravsuai e twmei aniu zauc kan the. Sei aniu zauc dat nimei tuang ravsuai hei ruina Matthew 6 tuang 9, Matthew 6 tuang 9 khou hylouna naimei tuang latkaeng na tei aniu zauc khang e. Hei zaeng rui mi hei kumcna huayney o: Tingkauh thangc bammei aniu Pu, mei hei aniu kathay kan the. Nang zanc nthanmei sw diu. Nang zanc nthanmei sw diu twmei kaba hei tabui cho twmei ha, sei aniu mei hei zauc khang e. This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be thy name, be your name. Nang zanc nthanmei sw kan diu. Mi tuang latkaeng ha, aniu tuang muang khou ruina nang zanc hymdaihmei sw kan diu, nang zanc nthanmei sw kan diu. Mei khou ruina kum tuang sau pat dat khang naina cho Ravguangc tuang latkaeng khou twmei hei zauc minna zauc guang pi ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng khou every single word ha, kathay minna kathay gut pi ganv khou aniu tuang lungning ta kachuloumei tuang para peyna nai e. Nang zanc nthanmei sw diu o twna sa bammei tuang latkaeng hei tabui ta sa tuang cho twmei kan khou hei, nang zanc tei nthanna bam kan diu o. Meic guayna ruina nang zanc ta nthanna sw kan diu o, chakhwang sw kan diu o twmei tuang latkaeng bam khwan e. Mi tuang latkaeng ha, nang zanc nthanmei sw kandiu twna sa bammei tuang latkaeng kaba, hallowed tw bammei hei tabui cho twmei kan khou, set apart or make holy. Mei hei kalang la patloumei, akhatni swthanloumei twmei tuang latkaeng e twna hyloumei tei pat tow e. Nang zanc nthanmei sw kandiu twmei thu, zanc pang khou rui na, mi zanc tei thanliang kandiu. Zanc pang khou mi zanc ta meic guayna rui chakhwang champou sw kandiu. Ravguangc nang zanc ta meic mathiu rui chakhwang sw kandiu. Ravguangc nang zanc ta meic mathiu rui na ning karuh kandiu. Mi zanc tei hei thanna lou kandiu. Sw kasi mak kandiu tw tuang e na. Kummei thu mi tuang latkaeng ha, sumna kha aniu guay hei praise tuang latkaeng, Ravguangc ta thuanc kumei tuang latkaeng kumna kau patmei ramh bam bam khwan e. Hallowed be your name tw bammei ha, mei hei zaenghuaymei tuang latkaeng bam khwan e. Nang zanc nthanmei sw kandiu tw bammei hei, aniu tuang ravsuai khou mi hei zaenghuay tuang de Ravguangc ta. Sumna kha Ravguangc nang zanc nthan kandiu twna Hallelujah, praise the Lord kawmei tuang latkaeng kumna mi hei kakhan rap twna aniu guang hei suai bam buai. Kummei ki mi hei tuang latkaeng e thu zaenghuay tuang de. Mi tuang latkaeng e thu Ravguangc khou ramh khat nei tuang de. Mi tuang latkaeng thu puangmei mi khat tu swlou mak nuh mak ge twna kau patmei tuang latkaeng bam khwan e na. Tingkauh thangc bammei Apu, nang zanc nthanmei sw kandiu twna sa bammei hei, mi tuang zanc ta sw kamaklou mak khang, sw phuamlou mak khang sw kandiu o, nang zanc tu than kandiu o, thanna bam nuh khang Ravguangc ai huayney e twmei tuang latkaeng e na se. Mei hei nang tuang rav kalum pi ganv khou, Ravguangc ta thuanc kumei tuang latkaeng khou kazauhmei ta ramh mana, Ravguangc khou nang rui akhangmei kage nai e, tiilou na ro twna neimei tuang ravsuai latkaeng ti le akhatna re. Nang zanc nthanmei sw kandiu thu puakmei, mi zanc ta khat chana phuam khang nuhlou rio twna request swmei tuang latkaeng e. Ravguangc tuang zanc nei thu thanmei zanc de. Aniu nei chumna kha thuanc bam tuang e tw ti thu, nang thuanc bam mak sana mi tuang zanc tei thu than bam kani de. Tiki mi tuang zanc nei thanmei zanc sw sini, mi tuang zanc ti ha mphuammei khou sinswna bammei hei aniu kandih tuang riak khou na nai e. Sei hei aniu maansei nana swna bammei kaguayna rui na, dampou, ringhpou, ramh katana ta damcloumei zanc, nthanmei zanc, chakhwang phungmei zanc ti ha, aniu rui ramh sw ramh sak makmei khou, sw tanana, nivinna lungc bammei tuang panty khou sei hei aniu guay tagutna bammei khou ra, aniu ruc khou Ravguangc tuang lungpuam guanglou nuhmei, Ravguangc tuang suaihiam phangmei phaan khang siang guanglou nuhmei peyna nai. Kum de zaeng Poubauhmei Jisu rui nang rav kalum pi ganv khou, nang zanc nthanmei sw kandiu twmei hei sa de, twna saloumei kaba hei tu tabui cho tu thei, Ravguangc khou mi tuang request tei tii tho. Mi tuang zanc tei kandihmei guay rui na chakhwang sw kandiu, mi tuang zanc tei kandihmei rui sw phuam mak kandiu, nthanmei sw lou kandiu twna lungning khou tarimei le kazauhna Poubauhmei, mi khatna tei thu nang rui na preserve swlou o. Mi puat tei thu thanna loulou o. Mi puat tei thu meicsimei nunc rui rav ta thaymei guay rui sw kasi kei mak khang, swna phuam mak khang loulou o twna aniu guay Ravguangc khou ramh baihmei nei mak khang, Ravguangc zanc nthanna bam kandiu khang neimei ravsuai swna Poubauhmei Jisu Khrista rui na sei hei aniu khou kalum chadaloumei tuang e. Mei hei Ravguangc zanc kiu nthanna lou kho tw tuang nai tei tei thu, Ravguangc zanc hei nthanmei zanc swna lou kho tw tuang nai tei tei thu, mi tuang zanc tei tabui cho twmei hei thay makmei maansei rui tabui nungc sini Ravguangc zanc ta nthanmei swna lou khang kalum pangam ni tu. Ravguangc zanc nei nthan kho tw tuang nai tei thu, Ravguangc zanc nei tabui cho twmei ha, asei aniu meic guayna thay khang kage nai e. Ana mi tuang ravsuai hei nthan khang, mi tuang latkaeng hei clarity nai khang twmei hei zauc gut pi ganv khou ha, Ravguangc zanc nei nthanmei zanc sw kandiu tei thu kalam kathumh nai e. Number one khou, know God's name. Ravguangc zanc hei aniu meic guayna thaymei tei. Kaneimei khou, honor God's name. Ravguangc zanc ta chakhwang champou swmei tei. Worship God's name kathumhmei khou, mi tuang Ravguangc zanc ti ha aniu kalum nina de. Mi tuang kathumh ha, lesson kathumh ha, aniu mei tuang mania tak tu tu mak khou, ma ta khat zauc sam khang e. Aniu rui reymei swna, zazauc khou, Ravguangc zanc hei tabui cho? Ravguangc hei katuang identity kamhmei pu ram mak ge. Aniu rui maansei ganv sa rui aniu khou kaipat tiimei ganv khou, ai rui tii tuang e twmei salou rio twna kakaipouc tiihaloumei pu rui na, tiiloumei pu pui lun tithay mak nga, tiiloumei ganv mpeyna nai. Zaeng ni khat ai Korea khou gutna bam bammei ganv, atuang room khou ai zipna bammei ganv, apammei guay kuay ta ngam kan the ke ai, taleina syan hei raumei na, ai tat khang cha mak khe na, ai mata khat khou ai zaeng sw ni hei ryanra lang thena twna sa kamhlouna ai laeng khou liauna bam bam the. Washroom ta dat the, apammei guay ni guang da gay the, gut dat pui ki atuang laeng khou ta sing ringu, won sing ringu hei baenglouna bam khwan e. Mei nunc thu lupa sing ringu hei kanuat khatna di tu. Daban patmei syan paek khat e, lupa sing ringu tuang syan paek khat kumna hei the. Mei kapaek khatna baenglou, mei thow tuang cho, thow tuang cho twna kakhina bam ti ga katna syan salou mak khe. Kum tiki ganv khat pu rui salou e. Nang khang tinina tii tuang the. Ravguangc ta thuanc kuna neihlana la ho. Kakaipouc katak de rui ho. Poubauhmei Ravguangc thu, nang ta zianloumei khou, nang ta khaloumei khou, nang ta makaloumei khou, nang ravsuai dawloumei khou, nang ta damcloumei khou katuang identity kakamhmei Ravguangc, kamei thow cho twmei than tit thiana reveal swmei Ravguangc, azanc hei e twmei hei dincmei Ravguangc e. Poubauhmei Ravguangc rui Izip thangc bammei Jihudimei guay ta duang apat da tho, Mosi le twna Mosi ta kawmei kang khou, thangc i kaibi kang khou nang ta diuloumei Ravguangc zanc kiu sau tu the kumna, twna chamei kang khou Ravguangc rui daw kan e, ai twmei pu rui diulou tuang the twna sa ti. I am that I am. Yahweh tw bammei Ravguangc rui diulou tuang the twna sa tiu ta. Aniu rui kalum bammei Ravguangc hei kazanc nai. Kalum thay makmei Ravguangc. Bumaengh akhat tuang swna bammei Ravguangc. Bumei rav kumna kazanc thu thaymei ki kamei rui thu aniu ta pin bam. Bumei rav kumna aniu ta tina, meimei khou tina how zaylouna, tamang mimimei tuang zit zit bammei thu howlou tiki, tabui cho twmei thay makmei. Isam chammei tuang spirit akhat, ravsic akhat, kazanc thu thay mak tiki force akhat thu nai, twmei za taram e. Aniu rui kalum bammei Ravguangc thu. Aniu rui kalum bammei Ravguangc thu kazanc nai, kum tip zaeng rui Moses, nang rui na Izip thangc kai lana Jihudimei guay ta duang patpui kang khou, azanc hei sa ti thu de. I am who I am twmei pu rui diulou tuang the. Azanc hei hei ti si twmei hei lianlou e. Sei Bible pakeimei kang khou kazanc peyna nai. El Shaddai, El Elyon, El Rafi, Jehovah Jireh, tapan nai bammei zanc, Ravguangc rui kaganv kaganv khou kazanc guay hei, heikumna mathang mathang Bible hymei guay khou reveal swloumei khou tei hei kai e. Poubauhmei Jisu Khrista puan nimei tuang ganv khou nganvna, Jisu zanc hei Mary khatni Joseph rui guang dungc kaning lana, kanei rui dungc kariu lana, anei khang tiilounamei tuang na pou zanc kiu kum tuang phuak khou tu, twna kakhanhmei taram mak ge. Sei hei ai rui ana ganv neimei taw naina bammei na nei ha, laatow nimei ganv khou, mi na nei lungc guang mak khou rui na ai ana nei zanc hei phuak e. Ana gaanvmei tu tu mei phuak khang, tumei tu tu hei kum kaw khang, gaanvmei tu kum kaw khang twna, ganv neimei zanc hei ai kakhan reyna lungc guang bi ganv khou mi tuang zanc hei tii tuang e. Tiki mei ti kum ayna Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangmei ganv khou, Mary, Joseph kanei dungc kariu lana, Jisu twna kaw ru kho twna sa tuang ram bam mak khwan e, kummei ki, Gabriel rui guang a, Joseph hei, Mary ta kaw khou ni kaw nei ni twmei tuang lungning patna bammei ganv khou, kaw tho, kumna, kakati ha, nang kazanc, Jisu twna, phuak nina the twmei ha, Ravguangc tuang baanchara rui tiiloumei tuang zanc e. Poubauhmei Ravguangc thu katuang identity kamh dat mak khe. Kamei thow cho twmei hei lian e. Kangam adih kamv nai cho twmei hei lian e. Kazanc adih kamv kha than cho twmei lian e. Kamei adih kamv kha zian cho twmei hei lian e. Ravguangc thow cho twmei dincmei ha, kazanc rui dinc e. Ravguangc rui tiilou ngam e twmei ha, kazanc rui dinc e. Ravguangc rui nang ta khalou ngam e twmei hei kazanc rui dinc e. Ravguangc hei ngamparymei Ravguangc e twmei hei kazanc rui dinc e. Nai bammei tuang kalung parik rui na thing taw, nai bammei kaguay rui na ruai thow ruai, khouringh khouna kaguay, maansei kaguay rui na, mi tuang baansiam hei Ravguangc tuang baansiam e twmei sei hei declare swna bammei tuang e. Meic kumhmei tuang Ravguangc tei ha, asei aniu kalumna bammei khou hei, nang zanc nthanmei sw diu o twna sana bam sini, ai rui kalum bammei Ravguangc, heikumhmei Ravguangc e, kazanc hei kawmei Ravguangc e twmei thay makmei khat rui na, mi tuang zanc tei hei nthanmei khou lou ka khang, Huayney kalummei khatni karamhmei hei tabui nungc san ngam ni taramhmei. Ravguangc zanc thanmei sw kandiu ti the. Ravguangc zanc aniu meic guayna thay khang kage naimei tei Bible rui ni lian e. Aniu zaumei kang khou Ravguangc zanc ha tabui twn how puni bo twmei kang khou Ravguangc tuang latkaeng khou thanna li heloumei aniu how puni. Tat kamei ganv khou, kathiak peyna khou, aniu pupouc nunc khou, amuh zung nunc rui na, kalam peyna salou kan the ki sei thu, asei thu Ravguangc Nac Mpouh rui na, aniu kaguay ti ha, mei kumna guang a dinclou the twmei tuang latkaeng ha, Hebrew akhat tuang, akhat khou rui kathumh khou hyloumei tei pa tow pu e. Asei hei aniu meic guayna rui na, zauclou khang kage naimei. Reydauh tei thu Ravguangc rui kathak baih baihmei peyna khou, aniu pupouc nunc khou muhzwng nunc ta tisalou khwan e. Tiki mi nkhamhmei ganv khou hei thu aniu khou kanac mpouh ta tisalou the. Mi nai mpouh hei Ravguangc rui kapaan rui mbaanv dapmeipu, akhatni nkhamh khou Ravguangc rui ramh katana kakhou tiilou nimeipu e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na khamhmei final revelation swna mi tuang baanv khou kalung guanglou dana, aniu ti ha Ravguangc hei e twmei hei guangna lianlou tuang e. Reyliangmei khou Ravguangc zanc aniu thay khang kage nai. Kaneimei khou honors God's name. Ravguangc zanc ta aniu maansei nana swna bammei, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei guay rui na chakhwang champouh sw khang kage nai. Mi tuang reyliangmei, Poubauhmei ravsuai khou, Ravguangc khou zaenghuayna kalum khang tiiloumei tuang, nang zanc thanmei sw kandiu tw bammei nei bammei ha, kalum bammeipu rui nei bammei tuang ravsuai hei, tat patmei sui tuang chanei khou hyloumei tuang latkaeng ta kagaeng kaluai dana bammei tuang e. Azanc hei ramhzi mak khou sinsw lak nina e. Kalam thu azanc ta ramhzi mak khou sinswpuimei ta Ringhpouc nangniw tuang Ravguangc ai rui dandi tii puni. Thou shalt not use my name in vain, twna sa bammei. Azanc ta ramhzi mak khou sinsw lak nina re twna saloumei tuang command nai ti bi zaeng khou rui na, Jihudimei nunc hei, Ravguangc Yahweh twmei tuang zanc hei kaniw si khou sa pat lak khe twna kaniw hei thanmei swna, mi tuang latkaeng e sa mak nga, Ravguangc zanc baihmei kaniw kawna bam bam khwan e. Mi tuang zanc thu Ravguangc rui na Mosi khou thanpui kang khou, azanc kumna Mosi rui thanpui kang kum e twna salou kan bi zaeng rui, mi zanc thu thanna loumei thei, ramhzi mak khou sinsw e thei, Ravguangc tuang syang latzan aniu khou kailou puni sa dat na khe. Twmei thu kaniw si khou rui pat mak khe ki thu. Kaniw kaguay hei, Ravguangc zanc ti hei ramhsw ramhsak makmei tuang thiak khou, kaniw rui na sinswna bammei hei guang the. Ravguangc zanc ti hei tii tanahmei, tii phuammei twmei hei, sumna kha Jisu zanc tei sinsw lak nimei twn sinswmei rana tei ramh mak bam khwan e. Ravguangc zanc tei sinsw nimei twn sinsw makmei rana tei, Ravguangc zanc sw tanahmei sw phuammei twmei ramh mak bam khwan e ki, Ravguangc zanc sw phuammei hei tabui cho twmei kang khou, you mock God if you honor him with your lips, not your life. Ravguangc zanc ta sw tanahmei sw phuammei ha, nang muang khou, achi khou, Poubauhmei Ravguangc zanc e thu nai bam. Tiki alungning khou thu, ataanv thu Ravguangc ta nuh mak. Mei tuang si khou thu Jisu nai bam tiki, ai rui taanc pat datmei le, sw pat datmei kaguay thu, Jisu ta nuh mak twmei tuang panty ha, Ravguangc ta, Ravguangc zanc ta ramhsw ramhsak mak khou sinsw bammei ti e. Sei hei aniu guay mi tuang Bible bam pa tow khou ra, Ravguangc zanc sinsw la nuhmei, timpu kandih ta zai hama sakhi sw nuhmei twmei hei, aniu Khristianmei nunc rui na mi tuang lulung khou ta gutna bam e tiki, aniu tuang timik kathuih tuang ravsuai khou, Jisu zanc pan bam tuang timik kathuih tuang ravsuai khou, Jihova Ravguangc zanc pan bam tuang timik kathuih tuang ravsuai khou ngamparymei zanc e pan bam tiki, nang lungning le, nang taanv hei, nang ravsuai le, samh mak, nang si khou pat bammei tei le, samh mak e tw ti thu, nang hei Ravguangc zanc ta ramhsw ramhsak makmei khou sinsw bammei tei le khan e. Nang zanc thanmei sw kandiu twna sa bammei khwan, Ravguangc zanc tabui cho twmei aniu reymei thay khang, kaneimei khou, Ravguangc zanc ta aniu chakhwang sw khang kage nai, kathumhmei khou, worship God's name. Kalumlu phay khat ruhna kathumh tuang kanei le kathumh khou, hylouna naimei tuang latkaeng paap kei pwki. Tingsaengzaeng nang zanc ta thuanc bam diu. Tingsaengzaeng nang zanc ta thuanc bam diu o. Neih pat khou rui neih kai nganv nang zanc ta thuanc bam diu o. Nang zanc ta thuanc bam diu, nang zanc ta thuanc bam diu. Mi tuang zanc ti ha aniu thukmei swna laalana, mi tuang zanc khou aniu khum kei khang, mi tuang zanc khou aniu tuang ningmei kaguay tigulou khang, mi tuang zanc paan khou rui na aniu guay tingkauh gut khang e twmei ha, asei hei aniu muh mak khang. Latdiutatmei padeih tuang ruhna kanei khou, tingpuk khatni kandih khou, gulou ngammei zanc khou thow zanc cho twbi ganv khou, Jisu zanc na bam khwan e. Mi zanc ti ha, aniu guay sa lana kalum nina re. Sei aniu mi thay nge ne. Jisu ta lwmlou kathanhmei pu akhat rui na akhou kumna sa pu e. Lunghlaic than pana duilup tang bi kang khou, kamei rui sa e, Poubauhmei Jisu Khrista zanc ha, rav kalum khou na ramh mak bam ba de. Jisu Khrista zanc hei, thiu laa laa khou nganvna, laa gay tap tap e. Kamei rui tui suang sa bo di. Twna laa patmei tuang latkaeng khou, zay gutmei zi, twna zay khou rui tuina. Kumna zay gutmei, pat pat dammei twmei hei, meic nei sini akhang zaeng swmei laa tow e. Jisu zanc na hei, taanv tana lak guangmei ganv khou thiu saeng zay gu lana, pat pat dammei na khwan na sini, pumtan laa tow e, zuk zumei laa tow e, twna. Raning kathan pat bammeipu Jisu ta lwmlou kathanhmei rui na, sai ke aniu khou thu, mi tuang experience sei tingkum chui tam ruh rek dei. Christian sw guangmei khou ai thu kakhan patlou zan ma ding e, mei rui sai. Tu di do, nung ai katuang the pastor twna sa. Sei mi tuang zanc ti ha, aniu kalum khang kage nai e. Ravguangc tuang latkaeng pa keylou ni e. Reymei Peter 3 tuang 15 khou, tiki Khrista ta nangniw kaipouc e twna, nangniw lungc khou chakhwang sw o. Nangniw lwmmei lam khou tei meic nunc rui than pwkhou, daw khang chamdanv bam o. Hei tei lungzaengna khatni chakhwang naina sa o. Tiki Khrista ta nangniw kaipouc e twna, nangniw lungc khou chakhwang sw o. Ravguangc zanc, Jisu Khrista ti ha, lungning thanglou lana, mi tuang lungning khou tei rui na, aniu tuang muang khou, kalumna, huayneina, chakhwang swna, kau pat khang, Ravguangc tuang latkaeng khou, hylouna naimei hei, asei aniu pat tow e. Asei aniu mi tuang Ravguangc zanc ti ha, nthanmei zanc swna lou khou tu di thu, aniu tuang panty khou Poubauhmei Jisu Khrista thow cho twmei ha, kalum thaymei le kazauhna, nang le ai rui na lungc bammei tuang panty kheiliak lulung, muang khou rui na, lungning khou rui na, phay khou rui na, baanv khou rui na, samei kaguay hei, Ravguangc hym khang samei, taanvmei, swmei khou tei guang puni. Poubauhmei Jisu rui rav kalummei tu di thu, kumna kalum o de twna tiiloumei tuang model of prayer khou hei, Hallowed be your name twna sa bammei tuang latkaeng hei, aniu tuang lungning sing thana Ravguangc, nang zanc ta than bam kan diu. Meic nunc rui mi zanc ta kalum kan diu. Meic nunc rui mi zanc guay ta thay kan diu. Meic nunc rui mi tuang zanc tei chakhwang champouh sw kan diu. Mi khat tei swnuh khang Poubauhmei Ravguangc, ramhbaihmei nei mak khou, tian nei mak khou, syan nei mak khou, ramhbaihmei akhang kage naimei guay nei mak khou Ravguangc le, Apu le, mi tuang zanc ta swphuamlou mak khang ai nei e twmei tuang ravsuai bam khwan e. Poubauhmei tuang ravsuai khou tingkauh thangc bammei Apu, nang zanc, nthanmei zanc sw kan diu twna sana bam e. Sei aniu rana khan kai danmei aniu tuang ravsuai khou, Poubauhmei Ravguangc zanc khou meic mpeyna rui khum kei kan diu khang, mi tuang zanc tei hei meic guayna rui kalum kan diu khang, mi tuang zanc tei hei meic guayna rui chakhwang champouh sw kan diu khang, aniu kalum bam di so. Nei khang, thuanc kuloumei latkaeng tang, guang kamei tuang neimei kaguay thu, Ravguangc nang guangcdic daihmei sw kan diu, nang guangcdic guangmei sw kan diu twmei hei aniu khou rauna, Ravguangc akhang nap kage nai, syan kage nai, pumtan kage nai, ningting kage nai twmei hei aniu tuang ravsuai bam khwan e. Ke Poubauhmei Ravguangc rui kaziap guay khang kalum chadaloumei ganv khou tingkauh thangc bammei Apu, nang pu ling sw o, number one. Number two khou, mi zanc tei ha, nthanmei zanc swna kandihmei guay rui chakhwang sw kan diu khang nei u de twna saloumei tuang ravsuai tei sei aniumei guayna ningtow kho twna meic guayna ta kariatloumei tuang the. Ravguangc suaihiam meic guayna khou naimei sw diu.